ธัมมัสสวนกาโล อะยัง ภะทันตา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุณันตุ โภนโต เทวะสังฆาโย ปังลา ปังลาดูรา หมู่เตพเต้าพรหมมา เปิดหน้าเกศหน้า คงไข่คงพญายมราช เลิศเรื่องหลาย จตุโลกลือยศตังสี่เต้า อาตงคาธรณีนุชนาค ตังอามาตย์หมู่นักปราชญ์ ในหนังสือเมียนหมาย ตาทำบุญแจ้งเจตน์ ตังเต วดาหมู่สองสักดิ์ ตังอารักษ์เจ้าพญาต๋นก่อ และนางไม้ขาเล็ก อาแก้วใบไหกิ่งก้อง คืออารักษ์ตั๋วสองนางปี้น้อง อันฮักษายังเมืองมันดาใต้ เขตคงไข่ไปบน มีพระอริยเมตไตรต๋นอยู่ฟ้าโลกลือธรรม ตังอินทาธิราชเต้า อันเป๋นจอมเจียงเจ้า ภาคสองสวรรค์จั้น พระเอกราชสูงสุด เขตตังอาเก้าต๋น มีเศษมหาพรหมโสฬสโรม เรียงอาราวขึ้นไปกับพระอกนิฏฐาพรหม ยมมาราชสองเต้า อันเล็งลืบดาวแดนดิน สัพพะครุฑนาคน้ำนาคานาคินาสุราสุรินทร์ ไป ต๋ามใต้ ปัตตุลุจนาคนางธรณี สะหลียจอมเจียง อาเจ้าเจียงคาน ผู้ข้าตังหลายหยาดน้ำหมายตานนาง ย่อมมาฮับเอาหั้น ตังสัตตะกุมภัณฑ์ คันธัพพะยักษ์ ตังอารักษ์และมเหสี ไปต๋ามใต้ อเวจีสิทธิราชเต้า ยมพิบาลจตุโลกาสี่องค์คาน จอมเจียงอาเจ้าราชเจ้าองค์อินทร์ อมรินทร์เจ้าฟ้าตั๋วตังกรม โสฬสาแผ่ตราบเถิงพญาพรหม รอดจั้นหน้าฟ้าจื้อเนวสัญญา ยอมือ 10 นิ้วขึ้นตังหว่างคิ้วก๋ายเกศา ขอจุ่งจักไขตั๋วติดป๊าหลวดแล้วไข